Tude Papa bai stori long Sakius, wanpela man husat i laik tru long lukim Jisas. Mi laik harim. Planti manmeri i bung raunim Jisas. Sakius i no longpela man, olsem na em i no inap lukim Jisas gut. Papa, em i liklik man. Yes, Sakius i ran i go pas na klaim antap long diwai bilong lukim Jisas. Tasol yu save wanem? Jisas i lukim Sakius antap long diwai. Jisas i save nem bilong em. Yes, Jisas i lukim em na i laik bung wantaim em. Sakius i kam daun na i amamas tru. Em i welkamim Jisas long haus bilong em. Sakius i amamas tru. Taim Sakius i bungim Jisas, em i luksave olsem em i mas senisim pasin bilong em na mekim gutpela pasin. Em i mekim gutpela disisen. Yes, em i laik senisim laip bilong em. Papa, wanem skul yumi kisim? Jisas save lukim yumi, tanim bel na senisim pasin. Mi bai mekim gutpela pasin. Gutpela tumas.